Satu. Bukan begitu. Maksudnya, boleh ganteng. Oh, boleh, boleh. Yang dia apa, Pak, dia? Weh, saya tidak takut. Boleh, boleh, takut. Sapa duluan? Kita duluan, kita buka. Jangan kita buka pertama. Oke. Biar nanti kita duluan. Kita duluan. Biar kesannya. Nanti ada, nanti ada, dia jaga malu. Ini bola lagi. Dia pakai doa. Dia pakai doa. Rambut doa. Tidak mau. Tidak mau. Dia jaga mandi dia. Ada, tidak mau. Oh. Macam baling-baling bambu. Apa? Bermain ML. Mo baku duel dengan sapa ngana? Cewek, ada cowok? Cewek, cewek, ada cowok? Iyo. Hah? Kamu yang mau bawa diam. Cewek. Kenalan uti. Biar doa. Tem datang ulang osnya tiada. Au dia itu barupa macam ponggo bagitu. Macam ponggo, antara dua. Jailangkung dan ponggo. Para papolin. Cewek, sandiri ini ngana, jo? Weh, kenalan dulu. Coba lia kamari kita uti. Kenalan. Iya, no. Iya, nintau apa dia ini. Oh. Payah. Payah. Itu ganteng itu pake ini, jo. Mo kalah dengan sembilan. Kita. Taruh. Ayo. Tergantung orang sila Trump. Bagaimana? Kita bilang sudah. Nggak ada tindakan. Ada cewek ya? Waduh. Sendiri. Kenapa? Kenapa? Kenalan saya. Ya, makin itu mau cari-cari. Dari mana? Hah? Woi. Selamat. So bacarita dia ini, lama skali mau tidak datang soalnya. Astaga, so ta salah. Pantasan tidak mau bercerita. Aduh. Jaga kita PAD. Sen. Makan. Makan.